大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman namaka tjen a nasuljivatj. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Ipisu, imaza i tua 5 sulatjan, imaza i tua 1 kayang patje 20 a kayang. Pai, pacualu tua Cemas, ayatua sinikiljivak mun a aljak nimadju. Pasikiljivaku tua nu kemudakudanga a namaya tjai Kilisitu a nakiljivak tjanuitjen, sa kipagaugaw a kimadju a kitjauvalit tjanuitjen, a maru kinaleva nua Cemas a sipagaugaw a salulum a patjavatjavang. Azua nakuyakuya a kakudan tua patjara uqaljaqaljai katua vavayavayan, azua nasemavaqar a penuljat anga, azua aravanan mayangata sa qivuqivu i tua nu kinatevetevelan. Ayatua timun piniliq mun nua Cemas a taqaljaqaljan. Maya qivu tua naseminiaq, tua a rinevelevan, a tua paqeteletelengan a likayan. Aicu inika nanguaq, tjananguaq a maleva tua Cemas sakamaya. Pai, kana kemeljangu, a timanga a sepasaliw tua uqaljaqaljai katua vavayavayan, nasemavaqar katua ruaravaravan, inika makaya a kiaru i tua pinaljavakan ni Kilisitu a katua Cemas. Au a aravanan namaya tua paqaljai tua samiamia. Mayangata a kiligiligil tua inika paquliqulid a kai nua timanga. Ayatua mavan azua namaya tucu a sikudan a uri a sikinamalji nua Cemas, tua zua inika kipalailaing tjaimadju a caucau. Manasika mayangata a kipusalasaladj tua namaya tazua a caucau. Ka tjaisangas i selemaleman mun, ljakua kemasi tua nu kinasinzian tua tja Malailaing i tua uljaljan anga mun, saka uljaljan anga nu sikudan. Ayatua i tua uljaljan anga a caucau, a maru venangavangalj anga tua nanguanguaq, tua mapasaitan, katua paquliqulid. Kinemenemu aravac tua anema uri kalevain nua tja Malailaing. Maya kisaseljang tua sikudan nua zua i selemaleman, a inika sikamanguanguaqan, a patjevavanu sa nu kirivuani sakamaya. Ayatua azua a pinakaqiljaqilja a sikudan niamadju, kumalji a siqivu sakamaya, naseminiaq. A nemanemanga nua patjevavanu i tua a temeljateljar, mapacun a maraluay, ayatua a nemanemanga nu mapateljar, masan temeljateljar anga, a manasika izua kai a maya tucu: Tisun a nataqed pacekedu, kamevaljutu a kemasi tua namacay, tisun a pateljarin ni Kilisitu aya. Manasika kipapaulingavu tua nu sikudan, ulja inika mun a namaya tua inika a puvarung a caucau, ulja mun a namaya tua a puvarung a caucau. Pakamanguaqu a zikang a qadaw, ayatua tucu a kaljanakuyan. Manasika maya kisan mangurunguru, a laruayu a kinemenem tua namakuda a varung nua tja Malailaing. Au maya mapulapulaw, aicu a vava mavan a qapulu nua penaqetelengan a sikudan. Ulja mun a sinipeljuqan sakamaya nua tjaljaparavacan a Vavak. Ulja mavan a sisenasenai tua Cemas, katua sisanparavac, a katua zua paka tua Vavak a senai, a nu siparaqivuqivu, sa nu kasivarung a semenai a semanparavac tua tja Malailaing. A patjara nanemanemanga pakatua ngadan nua tja Malailaing a ti Yisu Kilisitu, a maleva a palaulaut tua tja Kama Cemas. Aicu a kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 以弗所書5章1到20節。 Tucu a siniputarevan tjanuitjen, 馨香的供物，馨香的供物 aya. Salulum a sipatjavatjavang aya, 馨香的供物。 Aicu a tja kinaikacauan, aicu a tja sikacu, aicu a tja 生活, lja namakaimaza i tua uljaljan aya, 生活在光明中。 Saka titjen, aicu a tja kinaikacauan, aicu a tja sikacu, aicu a tja kemudanga, aki tjen a namakakiljivaljivak, aki tjen a namakapalaing tua Cemas, aicu a tja siqivuan, aicu a tja sikudan, aki namakaya napapasedjunguangua, aki namakaleva a Cemas, aki namapakapalaing tjen tua varung nua Cemas. Siniaya tucu saka tjen a napulingalingaw ta aicu a padazekat. Amin a pasusu tua kai nua Cemas. Amin a izua calinga a nalemangda, sa tja varungin aicu a tja kinilangda, aicu a tja kinitulu. Kumalji a kedrikedri a ki tja maumaljan. Maleva Cemas a 每一天每一天的改進，每一天每一天的進步, tua aicu a tja sikudan, tua a namanguaq saka nanguaq aya Cemas, saka napasusu tua kai nua Cemas, namanguaq sakamaya, saka lja tjen a napaqenetj tua aicu a sinitulu tucu a kadjamadjaman, saka kainuli. 親愛的上帝，求你饒恕我們生活中不當的言行，並教導我們學習主耶穌的生命樣式，使我們因著實踐信仰，使周遭的人同得益處。 奉主耶穌的名禱告，阿們。 Maljimalji, lja tjen a nasuljivatj tucu a kadjamadjaman, lja tjen a nakinizang nua Cemas tja inulinuli, aya ken a papupicul, 大家平安。